सभी श्रोता ने मारा घणा घणा राम राम सा, जय श्री कृष्णा। तो आज आली बात केवूं एक राजा साहब री। तो राजा साहब रे हात राण्या हुवे, एक राणी रे एक लड़की हुवे। तो बा देखी हुवे नी तो छोरो रेवे नी ज्यूं रेवे, बा कंवर रेवे ज्यूं रेवे। तो राजा साहब कियो, 20 बरी लड़की हुई। राण्या बोली के राजा साहब, इनी शादी कर दो। तो बा काई केवे के मैं मारा मनपसंद री शादी करूं। तो आवे राजकुमार जिनी नट जा, केड़ो कंवर आई बानी नट जाई। तो अखीर में ने एक राजा साहब आवे, तो बानी इंकार कर देवे। बे राजा साहब पाछा किकर तो फकीर बणे, अन किकर बी लड़की ने छले, अन किकर पनीज न जावे। जिनी बात केवूं, बहुत बढ़िया ज्ञान री बात है, पूरी हुणोला तो आपन ध्यान पड़ेला। हमें मैं बात हरू करूं। तो वो एक शहर हो, एक शहर हो, बठे राजा साहब रेवे। राजा साहब रेवे। बे परजा पालणिया, पर दुख काटणिया। अच्छा, परजा पाले, पर दुख काटणिया। बाने बू कंवर कोनी। कंवर कोनी सा, कंवर सा कोनी। कंवर सा कोनी, एक राणी लाया, दो लाया, तीन लाया, चार, पांच, छह, हात लेन आया। हात लेन आय गया। हातवी राणी रे बू एक लड़की जलमी। एक लड़की जलमी बू, तो बिने लड़की रो लाड कोड करियो, कोई जणा कंवर रो करे नी। जितो करियो। जितो बिनो लाड। करियो से। इतो बिनो लाड कोड करियो न जिमया न नौ दिन ताई न। अरे। यूं करता करता बू बिनो लाड प्यार करे जणा पछे थांठा होर राखे केवो नी टाबर मोटो हुवे। घणी मोटी हुई बेगी। बा तो मोटी ज्यूं तर तर मोटी होवणी हरू है। जी है। 10-15 बरी हुई बू। अच्छा। एन बा तो आपरे कंवर रेवे ज्यूं रेवण लाग। जी। लड़को रेवे ज्यूं रेवे, बेई कपड़ा पेरे बेड़ा। ओहो। तो राजा साहब तो बू बिनो हेज राखे तो बोईज। राखे। के भई मैं जाणूं मारे कंवर ईज है। तो बू बा घोड़ो ले। हाँ। एन राजा साहब जावे नी ज्यूं शिकार खेलने। ओ, असवार कर जावे है। बा नित रोज असवार कर। हाँ, एन डेली। जावे। तो बू कोई न ठा है के भई राजा साहब री लड़की है। है। कोई जाणे भई कंवर हेला। कंवर सा हेला। तो बू ए बापड़ा प्रजापत कोनी? हाँ। प्रजापत आपरी मटकियां घड़े। घड़े से। न्याव लगावे। हाँ। तो बा ध्यान नी करे, बा तो हेजी नावे ले घोड़ा ने जको बे कोई मटकियां फोड़ देवे। मटकियां फोड़ देवे, न्याव री। न्याव री। हाँ, सा। एन कोई रे उजाड़ कर देवे, एन कोई बू कड़नी हुवे तो कड़नी नुकसान कर जावे। हाँ, हाँ। बा लड़की जको थे देखता ही। रे वो। तो बे कोई कोई के भाई एड़ो कई ओ कंवर है। हो, हो, राजा सा रो। कोई क्या लड़की है। है। आ तो इतरेड़ी है। इतरेड़ी है, पण हमें आपा किन जान देवा ओळबो के। कोनी है। राजा साहब री है, वंठा है। हाँ। पण ओळबो किकर ले जान देवा के उठे। देवा। राजा रजवाड़ा में जावा। हो, हो। तो आपा जे ओळबो देवा। हाँ, हाँ। तो राजा साहब घाणी में घाल पील देवे। पील देवे। तोप रे मुंडे उतार देवे। उतार देवे। तोप रे मुंडे उड़ाई देवे। जको आपा तो एक ही देवने जावा कोनी। नी जावा ओळबो देवने। ओळबो देवने जावा कोनी भाई, आपरा माथा ऊपर हाथ फेरा। फेरा। के भाई आपारा करम है। करम है। यूं करता करता बू हमें बा 20-21 बरी है। जी है। राणिया बोली, हुणो राजन। हो, हो। केवो काई? हाँ। के आप कोई नींद में हो क जागता? जागता हो, गुरु। के क्यों? हाँ। के क्यों कई महाराणिया केवा जाणी यही? हो, आपने ठाई कोनी कहीं। आपने की ठाई कोनी? हाँ। के केरी? अच्छा। के आपरा बाई 21 बरी। भैया, कंवारा। कंवारा ने घोड़ा टेला आवता फिरे। फिरे सा। थाने शोभा देवे कोनी। दुनिया। हाँ सा। के जणा काई? रिश्तो करो। करो। एन बाई रा पीळा हाथ कर रे। देवो। शादी करो बाई री के लाड कोड। हाँ। तो बू बे जित्ता कित्ता बे राजा साहब बुलावे कंवरा ने। हाँ। एक कंवर बुलावे, दो बुलावे, जकी बात है जको लान बतावे। बतावे, एन केवे बाई सा पसंद करो। हाँ, हाँ। बाई सा तो कोई तो केवे बांदरा जेड़ो मुंडो। ओहो। कोई ने केवे कोजो मुंडो। हाँ। मैं तो आने एक नी पनीजूं कोई नी। कोई नी। नित रोज कंवर आवे। ओहो। एन बाई सा ठुकराए। हाँ, हाँ। देवे। यूं करता करता बू एक राजा साहब गांव रा धणी बेई। ओहो। बारे धके दो राणियां। दो आगे राणियां। तो बेई बू हमें हात राणियां पनीजा, बे कोई बूढ़ा थोड़ी है, टाबर है बेई। कोनी है। तो बे बू परजा पालणिया पर दुख काटणिया, बे राजा साहब ने बुला लेन आई। आई गए। बाण पिताजी कियो रे हमें आ हेंगा न ठुकराई दे बाई। हाँ। तो घरे तो कोई कंवर आपरी बाई न राखे नी। राखनी कोनी। कंवर हुवे तो घरी रेवे। हाँ, आ तो भाई पराया घरी ज। वो जित्ता कित्ता आवे नी। अच्छा। हगळा न ठुकराई। देवे। बे बू राजा साहब आया। आया। एन बे जाणियो ठाकर सा के इन बाई पसंद कर लिया है। कर लीजो, अन परनाई देवा। हाँ। तो वो बे आन बैठा, आन बान बाई सा ने कियो, कि करे आपने पसंद है? हाँ। क्या हाँ? कोनी। मने तो पसंद है कोनी। तो बू बाने राजा साहब ने री आई तो बा आई। बा आई है। के मैं गांव रो धणी मैं ही। हो। परजा पालणियो, पराई दुख काटणियो। हाँ। म्हारे धके दो राणियां। दो राणियां। एन इतो खूबसूरत, मने ठुकराई दियो। ठुकराई दियो। पण देखूं मैं, आ किकर नी परणीजे न किकर मने ठुकरायो। तो परणीजूं तने मैं ज। नहीं परणीजूं। बे बू राजा साहब घर जाता रिया। घर जाता रिया। बू बे आपरो करियो भेस। हाँ। फकीर रो। फकीर रो। फकीर रो भेस करन बू दवार माथे आई। आई गा है। बे आया न बे राणियां लेन आई। हाँ। के लो बावजी। हाँ। आखा। आखा। हाँ। के म्हारे नी लेणा। मैं तो आखा नी लेवूं। के म्हारे नी लेणी फेरी। हाँ। ए थारी मांय मेल देवो। तो बा लड़की लाई, के लो फेरी। ले लो। के नी लूं। हाँ, हाँ। के जणा? के राजा साहब आई जण लेऊं। लेऊं। हाँ। तो के राजा साहब कठ कणे आई, ले ही नी लेवो? ले लो। तो के हाँ हाँ, बारले पाड़ बैठ गया है तो। बारे बैठा ने हवे आपरे हातू राणियां घर में काम धंधो करे, बैठी आपरी मेहलां रे मांयने। हाँ। बा लड़की फिरे। फिरे। जिते राजा साहब आय। आई गा है। राजा साहब आया ने कियो, ए हुणो, बारे कुण बैठो? के बारे एक फकीर। बैठा है। तो के नास्ते बैठो, थे फेरी घाली कोनी? हाँ। के फेरी लेवे कोनी। लेवे कोनी। के क्यों नी लेवे? के बा मने ठा कोनी, थे निंग करियो वो। हाँ। थे पूछो, बा मने ठा है को पूछो। नी। एन बू राजा साहब ग्या न के बोल भाई फकीर, क्यों बैठो अठे? हाँ, काई बात है? काई बात? हाँ सा। के काई काई भाई, मने थे बाचा देवो नी तो पछे मैं फेरी लेऊं। बा लड़की हाथे जाती। ओहो। री वी बा पिताजी रे। हाँ। तो कियो केरी मांगी? के बचन केरा मांगी, काई तू मांगी, धनमाल मांगी और काई मांगी? हाँ, वो काई बचन मांगी। के हाँ, बोले, कीं मांगो। थे मने बाचा देवो। तो बे बोलिया, राजा साहब कियो के भाई एक दो मोहर मांगी। हाँ। के कोई पई टका मांगी, ने घर में कोई कमी है कोनी। अपणे घर में कीं कमी है कोनी। हाँ। एन मांगी ज्यूं दे। देवां। अपणे दवार माथे आयोड़ो के। आयोड़ो। तो कियो मने बाचा देवो, पछे मैं मांगूं के। हाँ हो। बा लड़की कियो, काई देखो पिताजी? हाँ, हाँ। आप राजा साहब हुया या हो। देवो के नी? के बचन नी, मैं म्हारी लड़की दे देऊं। दे देऊं। तो के थारे कनू नी लेऊं। हाँ। थारा पिताजी कनू। पिताजी कनू लेऊं। बाचा। तो कियो बाचा बाचा, बरम बाचा, जे चूका तो बा। थे मांगो तो ही तूठा म्हां तो। थे मांगो जी मैं तूठा, बोलो। हाँ, आई के बचनां में। बचनां में झिले। गया। तो कियो थारी बाई रो हाथ मने झिलाई। देवो। एन राजा साहब रे खाडो पड़ियो। ओहो। हे भला भगवान! बिने बाई रे खाडो पड़ गयो है। 5-5 किला रखियो। राजकुमार आया वत्ता-वत्ता। हो, हो, जिकने पसंद करिया ही कोनी। जकने आ बाई पसंद करिया ही कोनी। एन एक फकीर हाथ मांगे म्हारी बाई रो। ओहो। तो मैं बचनां में झिलगो, मारूं तो ही खोटो, राखूं तो ही खोटो। एन बचन हार जाऊं के जे नटूं तो। अच्छा। हमें बा बाई बू लारे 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 हिरके। हमें बाई करे काई, पिताजी बचनां में झिलगा। झिलगा। बाई के, ए भला भगवान! मोटा मोटा राजा लड़का आया देखावे तो हाँ, देख रूप सरूप। ए रूप सरूप। अच्छा। एन हगां ने ठुकराय। दिया। एन केड़ो आयो फकीरो। वो करमां में लिखेड़ो। केड़ो म्हारे फकीर आन हाथ मांग। लियो। बे तो है ज्यूं बा है ज्यूं ओहो। लार जाता। रिया है। हमें राजा साहब होच करे, टेंशन करेड़ा घर में। हाँ। बैठा। तो राजा साहब केवे नी दुनिया ने। हाँ। के। हाँ। भाई म्हारी बाई ने मैं फकीर हाथे काढ। काढ दी हो। वो बू बेता बेता न, बा मेहलां में रेवण वाली, घोड़ा टेलवण वाली। हाँ। बाईसा ऊं दोरो बेजे। बेजे। यूं बेता बेता धके गया जंगल में। अरे। एन बो काई कियो, फेरा खाई। लो। हाँ। बा मन में विचार करे रे, ओ फकीर, मैं राजा री लड़की। हाँ। केड़ा काम करिया। हाँ। तो कियो ही जाई जणा। जण ही जाई। मैं तो थारा पिताजी कनू हाथ मांग लियो। लियो। थने फेरो खावणो। पड़ी। तो बू आला लीला बांस बाढ्या। अच्छा। एन बे तो खेजड़ी कांकड़ में फेरो खाय। खाई लियो। बाई रे मन में भावता नी। ओहो। बाई चिंता करे तो बाई ज करे, हमें करे तो काई जोरावरी करे? कुण जोरावरी हाले? हमें बू बे उठे गया कांकड़ में। अच्छा। एन कियो अपणो घर? के घर-बर कठे, फकीरां रे कदी घर वे? ओ, कोई घर है न कोई बार है। घर है न कोई बार है। अठे झूंपड़ी मांडूं हमार। हाँ। जो झूंपड़ी में रे। जैसे। तो हमें बू आला लीला बांस बाढिया न वे हूकी तड़ियां न हड़ियां न करन बा झूंपड़ी बांध दीवी है। झूंपड़ी बांधी ने के बैई जाओ। बैई जाओ। तो फकीर रे कने 2 रुपया। रुपया। तो कियो थने 2 रुपया देऊं। हाँ। एन जान तू आटो मांग। मांग ले। इण 2 रुपया रो। हाँ। के बू बा होच करे, चिंता करे, ए भला भगवान! मैं राजा री लड़की। लड़की हूँ, लड़का दई रहती। मैं लड़का दई रहती, घोड़ा टेलावती, शिकार खेलती। हाँ। केड़ा काम करिया। करिया। एन हमें भड़के जान तू के आटो लिया। आटो मांग ला। मैं की जगह मांगने जाऊं? हाँ। के मने कोई लेणो देणो कोनी, थने भूख लागे तो ला। ला, नी बैठी रे। ने मैं तो दिन उगी नी। हाँ, सा। जणा जाऊं जको मांगन फेरी लाऊं जणा ए। ए। हूँ जान लेन आय। जा। तो बा गी बू बाजार में, गाँव आपरो छोड़ी काशी आगी आई। अरे। हमें बू जान आटो लेन आय। जी। हेजड़े रोटी बाटिया करिया। हाँ। बा तो कदी रोटी उंदी है, थपको को दियो नी। कदी थपको ही लगायो कोई नी। बे हेजड़ी रोटी कर। हाँ, सा। एन दोनों जीमी। जीमी। एन बू दिन उगो न कियो, मैं तो फेरी लगाऊं नी जाऊं। ओहो। के जणा? हाँ। के जणा कई, लकड़ियां काटने हाला के। हाला। हैं, के लकड़ियां काटने। हाला। तो बे लकड़ियां काटी न करी न कियो, थू तो ला लकड़ियां काटन। हाँ। एन मैं मटकियां बणाऊं के। बणाऊं। जो बे मटकियां थने बे बणाऊं, पका देऊं, जो थने बेचने जाणो पड़ी। जाणो पड़ी बेचने। बा लड़की बू चिंता करे, तो भाई वो फिक्र में पड़ गई, हाची। हाची फिक्र में पड़ गई। हे भला भगवान, आपा हाथे तीर गला में उड़तो ले। ले ली। डालो ले लियो गला में। हाँ। हमें करां तो काई करां? काई कर सकता? मटकियां हमें बू बो धणी घड़न देवे। हाँ। एन बा ले जा न्याव लगान बैठी। बैठी है। उठे न्याव लगान बैठी, बू उठे ही कोई राजा रो कंवर। आयो है। वो खुद रो बिने बू उठे, कंवर आवे उठे। अच्छा। हमें बुन धणी तो वो राजा साहब हो। हो। वो तो ही फकीर बणेड़ो। हाँ। एन बुन राजा रो कंवर ही, वो उठे आवे घोड़ा टेलावने। ओ, उन फकीर आळो ही। हाँ, बिन फकीर आळो लड़को ही। अच्छा। तो बू वो न्याव लियोड़ा बैठी बा पईसा बेचने। हाँ। एन वो घोड़ा लेन आयो जको ठोकिया टिल्ला जको हैंग मटकियां फोड़। ओ, न्याव फूट गो पूरो ही। पूरो न्याव फूटो न चिंता पड़ी न कियो, रे म्हारा पति देव ने कई केऊं हमने। कई केऊं जाए। आंसू आवे तो बेई। आवे है। धोबो धोबो आंसू पड़े। हाँ। तो वो फकीर आयो न कियो, क्यों रोवे? कई बात है? के रोऊं कई, मारी मटकियां फोड़। देवी। एक कंवर आयो कठ किनो ही के। ओहो। जको मारो मटकियां फोड़। गो। हमें मैं कई कर सकूं? अरे। तो कियो, हालो राजा की फरियाद करां। करां। बा लड़की मन में जाणियो रे के मैं इतनी मटकियां फोड़न आवती। आवती। मैं इतो उजाड़ करन आवती। हाँ। तो कोई अपना राजा साहब, अपना पिताजी आगे कोई आयो कोनी के फरियाद करने। ओळबो लेन आया ही कोनी। एन आपा ओळबो लेन जावां। हाँ। जण अपारे कितो मन में दर्द हुयो के। हुयो है। के मटकियां फोड़ दी, अपारे बिगाड़ कर दियो। हाँ। ज्यूं ज्यूं बापड़ा रे बार धकला रे। कर दियो। ज्यूं उजाड़ करती मैं ही के। अरे। जण बू घरे बीते नी, जण ठा पड़े। भीतर सब एक। जण ठा पड़े के भाई ओड़ो दुख हुए। हाँ। हमें बा तो चिंता करे न कियो, नी हालां के। नी हालां। के हाले कीकर कोनी? हालां। हालां फरियाद करां। ओहो। हालो उठे। हमें बा डरे, बा के मैं राजा री लड़की। हाँ, ओहो। एन हमें राजा साहब कने न्याव करावने हाले। हाली है। एन कीकर न्याव है, एन कीकर। हाँ। नहीं, मने पूछी तो मैं काई बताऊं के? काई बताऊं? तो के हाल तू बेन, मैं आऊं। हालो। तो बिने ले जान राजा रजवाड़ा में छोड़। देवी। तो कियो, मैं पाछो आऊं। ओहो। के मैं पाछो आऊं। अरे। तो वो फकीर तो आपरे बाहीनो बना ओहो। एन कियो मैं पाछो, ओहो, बो बू पाछो आवे न कह दियो। बो तो राजा साहब ही हो। हो। फकीर ड्रेस उतार, ओहो, एन राजा बणन महल में आय। आय गो है। तो कियो के अठे? ओहो। अठे कीकर आया थे? हाँ। के भाई मैं तो म्हारा धणी ने मैं आया। आया, हाँ। किण वास्ता आया? हाँ। के न्याव करवाने। आया, हाँ। कहणो। ओहो। के भाई मैं न्याव लेन बैठा। बैठा। म्हारो धणी तो गियोड़ो लकड़ियां बाढणे। बाढणे। एक कंवर आयो जको मटकियां फोड़ गा। तो के बो तो फकीर है। फकीर है। मैं राजा साहब हूँ। हो, हो। तू म्हारे साथ ब्याव कर कर ले। क्या? हाँ, बा मन में होचियो के भाई म्हारे है जेड़ो ई पति फकीर है तो कांई, मैं तो फेरो खा ई लियो। खा ई लियो बा ना। बा पतिव्रता नारी। ओहो। बा नट गई। कियो के नी, नी, फेरो तने खाणो पड़ी। पड़ी। के मरी ही नी खाऊं, एक लगा लाख ते फेरो खाऊं को नी। नहीं खाऊं। बो जको परीक्षा लेवे बू। लेवे है। राजा साहब पूरी पूरी परीक्षा लेवे। लेवे। जणा बा हमें कांई करियो, नटे ही नटे। नटे ही नटे। के मैं तो एक लगा लाख ते फेरो खाऊं कोई नी। म्हारे तो धणी घणो ही फकीर है। है। पण म्हारे तो बो इज पति रे है। एन बू बो तो आपरे फकीर रा ड्रेस ला, हाँ, एन बो राजा साहब बता ई दियो है। कियो चिंता मत कर, मैं राजा साहब हूँ। हैं? के मैं राजा साहब। है ना, बू बा राजी हुई तो भाई हुई, हे भला भगवान, जणा म्हारा में एड़ा बेकला क्यूं बिताया? क्यूं बिताया पेली? तो थूं किता राजकंवर आया जकां ने किता बेकला बिताया। आया जका ने के किणी बांदरा जेड़ो मूंडो। हाँ। कोई ने के ओ कोजो, कोई ने के हकरो कोनी। कोनी। तो मैं तने फकीर बणन पनीज गो। पनीज गो। जणा थूं नटी कोनी उण टेम तो। ओहो। तो बू बा राजी है। इत्ती राजी हुई तो भाई, हे भला भगवान, म्हारा करमां रे मांयने राजा साहब लिखेड़ा। लिखेड़ा है। एन म्हारी गलती है। जी। बा पगां पड़ी धणी रे। पड़ी सा। हमें तो के हात ही भो जनम लेवूं नी, ओहो, तो कदी गलती करूं कोनी। नहीं, हात ही भो। हात ही भो। तो बू बा धणी आप, हाँ सा, एन राजा साहब रे उठे गया है अबे। आपरे पीर। हाँ। तो राजा साहब धके बू बीमार पड़िया। पड़िया है। के भाई म्हारी एक लड़की, ओहो, बे राणी धान नी खावे। खावे कोनी। एन म्हारी बेटी ने फकीर ने मैं भळा'र काढ काढ दी हूँ। म्हारे जेड़ो बाप एड़ो हुई कोनी धरती माथे। पापी हूँ। पापी हूँ बड़ो। हाँ, हाँ सा। बाने राजा साहब ने अर लड़की ने देख्या न बाप ने री आई रे, आ तो के छोड़ फकीर ने। ओ, राजा ने घर में। आ तो दूजा रे हाथे ब्याव कर लियो है। इणने राजा ने मैं ला'न बतायो इण बाई ने। हाँ। आ तो बाई इंकार कर दियो। कर दियो। इण बड़े ही नाते ईज, ओहो, आई। अच्छा। तो बोल्यो के लड़की, थूं ओ कांई काम करियो है? बा फकीर ड्रेस घालोड़ी बू हाथे। हाथे बताई। कियो पिताजी चिंता मती करो। मती करो। कहे के चिंता मती करो, थे लाया जको हागी ईज ठाकर साहब। हागी है। हागी ईज ओ, हाँ, म्हारो धणी है। के मानूं कोनी बेटा। नहीं मानूं। बो तो फकीर हो। फकीर हो। हागी डाढी लगाई न हागी ड्रेस पेरी न, के म्हारो जीव होरो हुय गो है। के वाह ओ जंवाई सा, वाह जंवाई सा। ओ धिन है। थारा मात पिता ने धिन है। एनी म्हारी बाई ने आप छळ न, हाँ, एन पनीज गा। हाँ। नी आ बाई पनीजण आळी कोनी। कोनी, कंवारी रहती। आ तो कंवारी रहती। रहती। एन जित्ता कित्ता राजकंवर आया, आ तो, हाँ, ठोकरा ई दिया। दिया। हाँ। तो सास्तर मांई बू के नी के अकल बिचे उपाय बत्ती। उपाय बत्ती है। उपाय कर, हाँ, फकीर बण, हाँ सा, एन राजा साहब आगे हाथ मांड ने लड़की ने ले गो है। ले गा राजा साहब। उपाय करी। उपाय करन। हाँ। कियो भाई, आ आवे जका ने ठोकरावे। ठोकरावे। तो इण राणी ने मैं ईज पनीज। इण लड़की ने मैं पनीज ने राणी बणाऊं के। बणाऊं। जको बू बे पनीज ने लेन जाता रिया। पछे बू ए देखे लाड कोड करिया ने पाछो डंक डायजो दियो। अरे। एन हाथी रे ओदे हीख दीवी है। दीवी। रात पाछा राजा रजवाड़ा में जावे राजा साहब। हाँ। राजा साहब री जय बोले, राजा साहब राणी लेन आय गा रे, राजा साहब राणी लेन आय गा। तो आगे हात राणी अब बार जाता ही पनीजता। पनीजता। तो बो बीने लड़की ने बे राजा साहब ले गा, एन पछे ठाट पाट हूं रिया, रिया। खाया पिया न आनंद करिया। करिया। राजा साहब रे छाती माथूं हाथ उतर गयो। कियो सास्तर रे मांई जंवाई वे तो एड़ो, एड़ा वे। एड़ा वे। तो ओ अठे म्हारी बात पूरी हुई। राम राम सा। ओ वीडियो आपने केड़ोक लागे, लाइक करजो, आगे भी शेयर करजो, कमेंट करन जरूर बताजो सा। इण चैनल माथे आप पहली बार आया हो तो सदस्य जरूर जुड़जो सा।